Quen yahui tlamachtijquetl, tojuanten tichihuasen totexpantili. Tojuanten timomachtiya in Escuela Normal de la Huasteca Potosina. Quen yahui nohuampos, ta, ¿catlia motoca? Na notoca Jesús Jair, ¿huan ta? Na notoca Santos Alberto. ¿Quesqui xihuitl ticpiya nohuampos? Nicpiya 18 xihuitl, ¿huan ta? Na nicpiya 19 xihuitl. ¿De canque tihuala nohuampos? Na nihuala in Coyolo Nexcuayo, in altepeco Matlapa. ¿Huan ta? Na nohquiya nihuala de Coyolo Nexcuayo, altepeco Matlapa. Ta, ¿tlatiya ticatlique moteposcamanali? Na in teposcamanali 42831048251. ¿Huan ta? Na noteposcamanali 483122502. Ta, ¿tlatiya mitzpactiya tichihuas nohuampos? Na techpactiya quichihuas, tequipanos nimila, mahuiltis huan tlacuas. ¿Huan ta? Na techpactiya nitequipanos, techpactiya nimahuiltis, techpactiya nicaquilis huicatl, huan techpactiya nitlapohuas. Ta, ¿catlique motlapalis catli más mitzpactiya? Techpactiya ni tlapali yayahuic huan camoctic. ¿Huan ta? Na techpactiya nopa tlapalis chichiltic, xoxohuic, achichiltic, camoctic huan chipahuac. Tlascamati miyac nohuampos. Tlascamati miyac nohuampos. Tlascamati miyac tlamachtijquetl huan cuali xiitzto.